Ginc naaiv yie aengx gorngv taux naaiv loz-hnoi naaiv maaih dauh mienh se nongc gauh auv, nongc auv daaih ninh nyei auv maaih jienv gu'nguaaz yiem sin aqv, maaih gau gau aqv, mv gaengh haih yungz. Auv za'naaic daic mingh lorh, daic mingh ninh daaih nyiex dorh mingh biopv jienv ndiev lomc. Biopv jienv ndiev lomc maaih nzauh haic loh, qaqv nyiemv daaih mv haih mingh haaix. Zoux ninh maaih ninh janx-luoqc gaeng, liuz ndiev mungv. Ninh taux nyiemv bun ninh janx-luoqc gaeng mangc. Siou aah, meih zoux nyungc nyiemv, naaic nzauh nyiemv. O, luoqc gaeng aah, yie nyei auv daic mingh nzauh haic, laanh mienh hnangv. Hnangv guaih gorngv lorqc, meih siou mv daic niaa, gorngv ninh yungz duqv ga'jueiv lunx, ga'ndaiv lungv orn, caux se mv gaengh buangv hlaax, ninh zoux ninh daaih naaiv maaiz lai lorz lai lorz haaix, daaih yiem mbuo ninh yiem hlaax niaa. O, daic nyei, mv sienx guaih gorngv hnangv. Gaengh meih guaih gorngv duqv yie, daic mingh zungv duqv 2 hlaax nyieqc, 3 hlaax nyieqc aqv. Aav, maiv daic lorqc, mv sienx, siou meih bueix naaiv zuov mangc maah. Bueix jienv ndiev ninh janx-luoqc gaeng aqv. O, gengh buatc auv ndorm nziouv nyei, 7-8 โมง hnangv, buatc daaih aqv. Daaih da'laatv maaiz ga'naaiv, maaiz lai maaiz hingv, hingh jienv nzuonx. Ninh gaengh mangc gaax, gorngv meih siou daaih fai mv daaih ni, hnangv yie hnangv daaih maaiz ga'naaiv ni, gorngv ninh yiem hlaax ni. O, mangc gengh zien nyei auv. Gaengh gorngv mbuox ninh, mv daic lorqc, meih oix nongc wetv daaih duqv, meih auv naaic mv wetv naaic mv duqv oc. Meih zuov jienv, buatc ninh nzuonx daaih bieqc naaic mingh lorz meih, zorqv faanx caengx jienv. Maiv bun nyutc kui zuqc ninh oc, wetv cingx daaih haih nangh oc. Gorngv meih caengx hingh naaiv, nyutc kui zuqc naaiv ninh daic aqv. Ziouc ei jienv ninh janx-luoqc gaeng nyei waac daaih ziouc fingx jienv mingh zuov jienv, ndaam nzoih porng zorc nzoih ga'naaiv, bieqc jienv zouv zuov jienv. O, buatc ninh auv gengh ziouc maaiz jienv lai, maaiz jienv hingv ziouc bieqc naaic zouv gu'nyuoz aqv. Ninh caengx jienv faanx naaiv ziouc wetv ninh, ziex wetv, ziex wetv, wetv tong zouv deix. O, nyungc yie haengc ziouc zien, gomv nangc ndipc. Betv cuotv auv daaih, auv daic nyei oc. Maaih ninh gu'nguaaz hnangv dauh dorn. Betv cuotv daaih nyutc haengc zuqc deix maaih bung hmien jieqv, bung hmien baeqc, hmien siqv jieqv. Aav, mv duqv auv daic mi'aqv, gengh daic ziangh mi'aqv nzunc hnoi. Dorh jienv ninh dauh gu'nguaaz daaih dorh loh, dorh gau, dorh 2, 3, 4 hnyangx, 5 hnyangx dorh gau. Ninh aengx duqv baengc daaih, ninh aengx daic mi'aqv. Ninh dorn duqv 6, 7, 8 hnyangx, 6, 7 hnyangx aqv. Ninh aengx diex aengx daic mi'aqv. Aengx biopv jienv ninh diex nyei, daaih zoux youh haaix youh lungh ndiev nzunc hnoi, youh jienv mingh loh, mingh gau taux norm mungv, maaih dauh nduov beic waanz jaa, ninh maaih dauh sieqv, benx baengc daaih sie duqv benx gorngv yangh dongh aeng, dauh yaac zorc nzengc aqv, zorc mv haih longx. Haaix ndau hiuv duqv haaix ndau maaih ndie-sai, lingh sai maaih, gorngv wuov ndortv beic hnyouv daaih, zorc nzengc aqv, maiv longx. Zouv mingh taux youc mienh jomc mienh waaic nyei nyungc aqv. Mv baac mv bun ninh bueix biauv, bueix ndau naaiv za'gengh ndaangc, jaax jienv pangh, bueix naaic, bueix gormx muonz ninh ziouc haiz aqv. Haiz dauh mienv daaih, dauh haiz ngaengv gaengh, heuc Ziangh Muonh Guaan, Ziangh Muonh Guaan, Kaa Mienh, Kaa Mienh. Gaengh, Mangc Guin Mienv ziouc koi gaengh bun dauh mienv bieqc mingh hienx naaic dauh lungh diex nyei, beic waanz jaa nyei sieqv. O, ndie ndorm ninh ziouc, hnangv muonz yietc muonz liuz ninh, mv naaic, hnangv muonz aengx daaih, hmuangx lauh deix ndaamv muonz mienh bueix sekv taux ninh ngaengv naaic gaengh, Mangc Guin Mienv koi gaengh bun ninh bieqc. Ziangh Muonh Guaan, Ziangh Muonh Guaan, Kaa Mienh, Guin Mienv koi gaengh bun ninh bieqc mingh hienx dauh sieqv. Ziouc ninh ziouc naaic Mangc Guin Mienv aqv, ninh dauh ga'naaiv naaic yiem haaix? Haaix nyungc ga'naaiv? O, Mangc Guin Mienv mbuox ninh, naaic mbiauz-zing aqv, yiem haav mbiauz-njaangc wuov, benx mbiauz-zing daaih hienx dauh sieqv. Mv haih zorc mv duqv longx lorqc, ninh oix zorc longx hnangv nor zorc. Ninh naaic mv guin nyei gorngv, o, naaiv zuqc zuangx laangz mienh mingh juotv norm njaangh, zorqv duqv dauh mbiauz-zing daaih, se daaih haih zorc duqv dauh sieqv longx hnangv. Zorqv mv duqv nor mv haih longx aqv. Hienx gau ga'sie naaic daaih, maaih buov mbiauz-jaux dapv buangv ga'sie nzengc, hnoi yangh nyei, hnamv daic aqv. Zoux aav, gorngv mbuox dauh ziouc jaa, mv gan ninh haih zorc nyei fai hiuv? Ninh gorngv, o, ninh hiuv. Mbuo ei yie nor, yie zorc duqv longx. Hnangv nor, mbuo zuangx laangz mienh gapv qaqv daaih ndie yie huaav mbuo domh mbiauz-njaangh, zorqv duqv bietv nqaai mbiauz-njaangh naaiv, zorqv duqv ndie daaih zorc duqv meih sieqv longx. Zoux heuc nzoih ni baeqc fingx daaih camv camv, ziangh baeqv, 200 nyei mienh, zaamc baeqv nyei mienh, bietv norm mbiauz-njaangh ni, guin mienv mbuox ninh, m'dauh mienh naaiv, ninh cuotv daaih caux jienv mbuo zorqv mbiauz nyei oc. M'nqorngv ninh hietv jienv hongh nyei, ninh mbiauz-nding naaic ninh mv zeiz hnangv mbuo sai nding-nzuih gu'nguaaic orv. Nding-nzuih yiem ga'ndiev, gangx nding sai nding-ndoqv yiem gu'nguaaic. Gunv mangc longx, baac dongh dauh meih zorqv duqv dauh ga'naaiv naaiv ndie dongh naaic, haih zorc duqv dauh sieqv longx. Zuangx laangz mienh heuc ninh baeqc fingx daaih, ov, nyei ndamv norm domh mbiauz-njaangh ndamv wuom guangc sorqv guangc cuotv guangc, cuotv gau mbiauz baeqc nzengc ga'ndiev daaih, meih zorqv yie zorqv, zorqv gau nie ziouc mingh mangc aqv. La'bov longh tou, norm longh taux mangc, o, buatc nduqc nduqc zorqv mbiauz daaih yietc laanh mienh lorqc. Ninh naaiv sai jienv nding, naaiv jienv hongh, sai jienv ninh norm nding, domh gangx wuov, nding-nzuih ga'ndiev. Mangc mangc ba'longh touh, wuov, zaaux jienv mborqv zorqv daaih, benx yietc dauh domh mbiauz nyei oc. Zorqv jienv daaih, jienv nzuonx ni, duqv ndie daaih jienv nzuonx daaih, o, dapv biouv biauv hongx, benx dauh sieqv kaeng jienv gu'nguaaic, bun dauh mbiauz dorh dueiv mbatv, mbatv nyei qam gorn, mbatv mbatv mbiauz jaux li lungz luiz li lungz luiz nyei, cuotv nzengc deix mbiauz jaux, zorqv dauh mbiauz daix daaih, hnutv wuom daaih bun dauh sieqv nzaaux liuz longx ni nzunc hnoi, longx hmien paengv siqv benx sieqv zoux. Nzunc hnoi dauh beic waanc jaa hungh diex aah, gaax meih dauh youz, gorngv wuov tengx yie zorc nyei sieqv longx daaih, meih oix nongc nyaanh mbu'ziex yie daaih bun meih, meih gorngv. Gorngv, o, nyaanh yie mv nongc lorqc, yie tengx meih tov naaic gaengh nyoi hnangv. O, gaengh nyoi nongc bun lorqc, loz-hnoi mbuo gaengh nyoi naaic se zorqv ndiangx zoux daaih mbuo zuqc kuotv daaih topv jienv sorn. Gorngv ninh mbuo yaac mv bun nzengc, ninh bun nduqc norm hnangv. Da'jienv mingh taux haav mingh mienh haic ninh tengx muangx waac, gorngv yaac mv hiuv. Gaengh nyoi gorngv, meih ganh dorh yie norm daaih mv nzengc ni, yie fai muangx. Aengx mingh tov lorz ninh mbuo bun i norm bun nzengc. Gorngv nyungc ninh yaac hiuv, gorngv nyungc ninh yaac hiuv. Mingh taux haav norm laangz mingh, ziangh laangz mienh dingh jienv mienh gox biauv. Gaengh nyoi mbuox ninh lorqc, meih caux ndau mv dungx dingh orv, dingh mienh gox biauv hnangv. Dingh jienv laangz, norm domh laangz longx gau oix daic aqv. Taux nziaauc gorngv taux bun ninh mbuo mienh gox, o, meih norm laangz gengh se biauv-zeic longx dingc aqv, dorngx longx aqv. Mienh gox ninh mbuo naaiv mbaanc, mienh gox saeng naaiv mbaanc, longx nyei lorqc, laangz dorngh aqv, longx haic lorqc, ziux duqv mienh maanh camv haic lorqc. Mv maaih wuom nyanc naaic, lorz mv duqv wuom nyanc naaic. Gaengh nyoi muangx, muangx, gaengh nyoi muangx. O, maaih nyei lorqc, naaiv mbuo ndorm ga'maengx wuov biauv-qangx naaic, maaih norm domh la'bieiv ndapv jienv naaic. Gorngv mbuo zuangx laangz mienh zorqv norm la'bieiv jiuc guangc mingh, jiuc king wuov ndiev mingh naaic, duqv wuom nyanc aqv. Ei jienv naaic, zuqc dingc hnoi lorz nzoih mienh camv daaih, wetv nyei wetv lorz ga'naaiv daaih, jiuc zorqv norm la'bieiv jiuc guangc nyei, daaih cuotv benx yietc diuc ndoqv porv porv nyei tong ndiev, maaih wuom nyanc ni. Maaih wuom nyanc liuz, ninh gaax nongc nyaanh, mbuo haiz ninh gorngv ninh mv nongc nyaanh. Mingh aqv, nzunc hnoi mingh loh. Jienv ninh norm gaengh nyoi daaih guaix youh jienv lungh ndiev mingh, maiv diex maac, diex maac daic. Youh jienv mingh gau taux norm mungv, domh mungv, hlo gau daic, ziangh laangz mienh yiem naaic maaih mungv. Yiem bieqc mienh gox gaengh nyoi, ga'hlen bieqc mienh gox biauv dingh orv, mv dongh dingh ga'hlen nor, aengx bieqc dingh jienv, gorngv gorngv nziaauc nziaauc, mienh gox mienh mbenc hnaangx bun ninh nyanc. Gorngv, mbuo naaiv mbaanc naaic, mbuo mienh gox yiem norm laangz gengh weic longx dingc aqv. Mbuo norm laangz aqv, mienh gox gorngv longx nyei lorqc, mienh hnoi ndortv duqv camv haic. Yietc hlaax nyieqc ndortv i dauh, i dauh mienh hnoi ndortv hnoi daic. Muangx, muangx gorngv, o, mbuo naaiv yiem mv zuqc. Maaih mbuo daaih maengx wuov laangz ndiev maaih diuh domh ndiangx-kou. Gorngv mbuo zorqv diuh ndiangx-kou buov guangc nyei naaiv longx aqv. Diuh ndiangx-kou se maaih i gox ndiangx-zing nyei naaic aqv. I gox naaiv nyanc hnyangx dongh daaih nyanc ninh mbuo hnangv, yietc hlaax nyieqc nyanc i dauh i dauh mienh. O, mbuo ninh ziouc zuangx laangz mienh ziouc gapv nzaangc gapv qaqv nyiex, yietc dauh yietc buix, yietc dauh yietc buix. Laangz mienh se camv haic aqv, maaih faam feix baeqv nyei mienh. Gapv daaih, gapv youh gapv nyei, duqv jienv diuh domh ndiangx-kou oc. Kou i norm morng, ga'ndiev norm guaax norm, guaax norm suv faix, ga'ndiev norm hlo. Gapv jienv naaic, ndiangx-zing naaic, i gox naaic, domh douz diemv jienv nzuqc. Nyei ziex diuh ndiangx-kou ni, faaux guaax sux sux nyei. Maaih ninh auv aqv, hen aqv, biaux yangh guaax norm kuotv ni, ndaix cuotv nyei oc. Maaih ninh nqox biaux mv cuotv, guaax norm kuotv faix ninh cuotv mv duqv. Se naaic buov zuangx ni, buov diuh ndiangx-kou. Nauv ziec ndortv njiec daaih, daaih benx da'bieiv ziqc ndui da'ndui, zorqv dauh ndiangx-zing buov daic mi'aqv. Maaih auv henv, nauv biaux yangh guaax norm kuotv cuotv nyei. Laangz mienh longx mi'aqv, mv butv baengc aqv, maaih ndiangx-zing buov daic. Ndiangx-zing zoux ninh auv naaic yietc zaqc biaux faaux jiex baqc ging nyei, zoux bieqc hungh diex nyei biauv mi'aqv nzunc wuov. Yiem jienv naaic nyanc loh, zorqv hungh diex nyei mienh 13 dauh auv nyanc nzengc, zorqv ninh maa nyanc nzengc. Hungh diex naaic se maengc hlo, ninh mv nangc duqv nyanc. Ninh maa butv baengc njunh njunh, nyanc nzengc baac ninh huaax ziangx, ninh 13 dauh auv yiem nzoih, ging ninh naqv nzengc, mbungv ndui jienv cuotv ndiev. Nangc duqv hungh diex nyanc hnoi butv baengc daic loh, mbuox ninh dorn hungh diex zuqc lorz mienh ndauv benv aqv, zorc ninh mv longx. Lorz mienh daaih zorc zorc mv longx, ninh naqv nyei aqv, ndiangx-zing naaic. Mienh daaih ndauv benv, ndauv ndauv maiv zeiz mv benx, zorqv naqv nyei aqv. Nyanc liuz mv baac ninh huaax ziangx wuov, nyanc gau ziangh laangz mienh zorqv naqv nzengc nyei. Oix duqv hungh diex nyanc liuz naaic, ninh daaih ziangh laangz mienh naqv nzengc lorqc. Aav, gorngv mv haih zoux gapv benv zoux hnyouv yaac daaih mv haih benx. Hnoi ziouc gorngv, Aav, mbuox ninh nyei dorn, mingh lorz taux duqv wuov, hec yinh daanv, mienh jieqv wuov, mienh jieqv mienh nyei daamv bun ninh nyanc liuz longx aqv. Maengx hmien siqv, maengx hmien baeqc jieqv wuov. O, ninh dorn ziouc bun sou, hungh diex bun sou cuotv lungh ndiev lorz. O, lorz taux ndiev, se buatc dauh Ba'longh Tou, maengx hmien jieqv, maengx hmien baeqc. Heuc ninh mingh tengx zorc ninh maa. Ninh maa butv baengc daaih lauh ndaauv haic, mv haih longx. Ba'longh Tou, mangc guen mienv mbuox ninh, Meih aeqv, nzunc naaiv meih mingh mv duqv oc. Mingh naaic meih lorz duqv wuov hopv lomh samv jormx miau. M'lomh naaic se jieqv zaux hnangv, jieqv buoz. Lorz duqv hopv lomh meih mingh duqv hnangv, se naaic meih mingh mv duqv, haih nyanc mingh. Aav, nyei se mbuox ninh mbuo, meih gunv mbuox ninh mbuo tengx ninh ndauv benv maah. Ndauv benv naaic ndauv ziangx daaih zoux wuov benv dauh naaic, gueix yietc norm kuotv. Dauh naaiv ninh hneiv daic lorqc, daaih bieqc ndiangx-morng. Mbuox ziangx mienh ndauv, ndauv ziangx hnangv naaic, hneiv aqv, mv nyanc. Haaix lorz taux duqv m'dauh, mienh jieqv mienh bung, hmien jieqv bung hmien baeqc. Lorz gau ziouc, Aav, mv duqv. Gengh nyei gorngv mbuox ninh, Ba'longh Tou maiv zuqc mingh lorz taux duqv, hopv lomh samv jormx miau nor, maaih daaih mingh duqv. Zuqc mingh lorz loh, youh cien cuotv maanc buonc mienh. Yungz lomh camv gau daic aqv. Yungz duqv dauh lomh daaih, lomh dorn daaih, i jipv buoz jipv zaux hnangv, buoz jipv buoz zaux hnangv. Aav, tengx ninh mbuo tov, tengx ninh mbuo maaiz, yaac maiv maaih nyungc maaiz. Gorngv, Lomh naaiv maiv maaih leiz maaic, maaic oix nongc buo benv jiem. Mienh jomc mienh tengx mbuo tov daaih mingh yungz hnangv. Se gorngv, Mv benx nyungc, tov daaih yungz daaih bun ninh, zorqv daaih bun ninh, jiex mingh ni, dapv jienv ninh naaiv, lui muonc kuv, lui hlo nyei zuqv jienv. Ndiev norm laangz mienh tengx mbuo mangc gaax, mbuo gueix la'bieiv naaic, mbuo deix lui zuqv dapv jienv naaic, gaengh nyaiv mbuo jiex mingh loh, mingh taux biauv, lorz duqv. Hungh diex mbuox ninh maa, Lorz duqv dauh mienh aqv. Lorz duqv, ninh daix daaih zorqv daamv bun ninh nyanc, ninh longx aqv. Ninh mbuo zoux caa jienv ninh ndo ninh aqv, mv bun ninh mangc gaax. Aav, bun ninh mangc dangh biauv nyanc aqv. Mingh yietv mangc buatc zeix a'hneiv haic, njiec njiec duqv nyanc aqv. Ba'longh Tou ziouc yietv sung buoz, hopv lomh samv jormx miau, lungh mueic kuv. Huv, mbapv dangh ngaatc ninh jangx ndie ni. Jangx ndie king ndau mingh cin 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 deix nyei. Hungh diex gorngv, Meih bungx bungx hopv lomh samv jormx miau ngaatc daic nyei maa nyei. Naaiv ga'zeix meih nyei maa nyei, meih mangc gaax. Meih ziouc faam dauh auv ninh nyanc nzengc. Mbungv ndui-ndui caux ndiev wuov, meih nyei maa ninh nyanc nzengc. Naaic ndiangx-zing naaiv, ndiev buov ndie ndiangx-kou ninh biaux faaux naaiv, yie naaiv nyanc, meih nyei auv-jueiv nyanc nzengc. Laangz zaangc mienh zungv nyanc, tengx ndauv benv ndauv mv zunc zungv nyanc nzengc. Mangc gaax, mbungv ndui-ndui naaic meih hiuv nyei. Naaiv ngaatc dangh daic mienh daaih benx norm domh gaengh bieiv siqv, hlo gauh oix daic aqv. Ngaatc daic mienh nzunc naaiv, norm laangz daaih longx, hungh diex yaac mv maaih auv aqv, nyanc nzengc aqv. Faam dauh auv zunc daaih ndiangx-zing nyanc nzengc, maa zunc daaih ndiangx-zing nyanc nzengc. Oix nyanc ninh mv norqc duqv. Gorngv nyanc linz daaih Ba'longh Tou nor, ninh nyanc hungh diex bun nyanc nzengc nyei. Ba'longh Tou daix daic liuz, aav, la'ganh ninh oix nongc nyungc gorngv gau se daaih mv nongc aqv, se caux hungh diex yiem naaic. Ninh hungh diex zoux naaiv yiem yaangh fin-saeng aqv. Ninh hungh diex zoux yaangh fin-saeng, zoux dongh nzunc gorngv kongv suv kongv ninh wuov. Zoux yaangh fin-saeng naaic hnyouv ninh yaac hiuv, yiem yaangh yietc leiz ninh hiuv, ninh maaih norm gaengh nyoi. Se caux hungh diex yiem naaic aqv. Lorz auv nongc jienv aqv, benx mienh gan hungh diex yiem naaic ni, gorngv dorng yietc ginc mbuoqc naaiv nyei aqv. Ba'longh Tou nyei gouv aac,